دەی وەش کەرە سەلاح، یەخم کەرد. دەی ماتڵ کەرە برا، خۆ کامپانیانا ها. ئای، ئاگیر نەوزی شرامانەتا. نا. بیە، بیە، بیە. کوڕە خۆ کاوەتری مەچڕی، بیا بیا و چێشیتا؟ چەنی تووتەکەیما. دەی وەش کەرە، ماڵۆش نەشڕا، بیا من نۆبەما. یانێ قوڵبانەش بوو. های، وەش کەرە دەی. سەر لا، با پەنجەرەکەی بەسمێ. تاتە ڕۆ، چ هەرا. سەلاح، سەلاح، ئەخوای نەدا. کوت کوت گیان، جووی منا. تلێنە گرینی، ئانە کێن؟ بینی، ماشەڵا فیقەی کێشۆ. دەی، کێن یانێ؟ ئانە کێن چا؟ تەڵاقم کەوتە بۆ نەزانی گەفی، نەزانی فیقەی کێشی، کێنی لووە گم بە.